السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. وقال الله تعالى في موضع آخر: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. Dustó, aijja ekkán beci dorhari mouzu, yián beci hoyekbar hoó geleyo, yiánor uore barbar, bolke hoyek bosór foijjonto woktan fowoktan maze modde hoó za. Yián añára hás gorí Rohingya koum, ze koumor gór nai, tor nai. E koum ibár ekkán sobse boro mosla ólor bútottu, cor'i mosla ól, siyasi ba oinno oinno mosla no. Te yiánor uore barbar goloti ór, tonbih zorurot, hás gorí zeéñtte honó uggwá mayus maiyafua, Rohingya maiyafua, e moslar modde bazé de dahá za, ettór modde barbar dilor modde yián aiyé, nizor koumoré mosla yiánottu arekbar tonbih gorí, cáyed honikka amol goille endilla mosibottú basi zaibo. To óito ar onora buzí faijjón. To ze Kuran ayat Allah subhanahu wa ta'alar forman onorar samne telawot goijjí, ibá Suratul Maidar muktalif ayat ólor bútottu, zibár modde Allah subhanahu wa ta'ala e hotá ercad formaiyé ze honó uggwá maincé, to Allah subhanahu wa ta'ala nazil goijjé de coriyot mutabek hókum faisala no goré nizor muamalator, tóile manúic ín فأولئك هم الكافرون hoiyé, فأولئك هم الظالمون، فأولئك هم الفاسقون. Kafer, itarare kafer ba zalem, fasek, endilla hoiyóre muktalif ayatot, hás gorí Suratul Maidar 44 nombor ayator modde kafirun buli hoiyé, itara kafer. Zara Allar hókum mutabek nizor faisala no goré, kafer. To Suratul Maidar 45 nombor ayator modde zalem hoiyé, Suratul Maidar 47 nombor ayator modde fasek buli hoiyé. Tóile ehón hotá óilo de, añára uggwá musolman hísabe nizor mosla ziín asé, iínoré imandari ba nizor foriza óilo de, coriyot mutabek ba bima anzalallah, coriyote mutahhara, Muhammad Rosul sallallahu alaihi wasallamor coriyot mutabek faisala gorón. Yián aiyedde honó uggwá musolman óile ibár daitto, zimmadari. Ehón hotá óilo de coriyot añára zainnum kibábe? To Allah subhanahu wa ta'ala Suratun Nahlor 43 nombor ayator modde yián formaiyé de, فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Tuñí zodi coriyotor honó ekkán elóm no zano de óile, ze honó elóm no zano de óile, ahle zikir, yáni ahle elómottu fusár lo, fusár goríyore amol goró. Duniyar modde ze honó ekkán ham, eén honó ham nái ziyán añáttu no aiyé, aññí no zani, ar zon zorurot asé, ar zonottu fusár no loi. Sóñço boro fottek zinis zorurot ibáfe mithaiyóre aiyér azibon. Há, añára coriyotor honó ekkán mosla óile ziyánor uore amol gora foré, no goille guná óibo, endilla honó zinis ólor modde amol goitto zaile coriyot no zanile yiánor modde laporwayi bortai, yáni goflot to cáñte ham loi, yián ar zonottu fusár loibolla, ba bálottu bálo alemor hañsé, muftir hañsé, zibá feka fotuwa loi taalluk raké, ibár hañsé zaiyóre zasai basai gorónor ham beci hom maincé goré. Allah subhanahu wa ta'ala añára beggúnore toufik douk. To aijja e hotá hoónor moksod óilo de, hás gorí onora zián vidiyo soler, yiánor unwanor modde buzón Arobi zanile buzí faribán. To taitel zián diyí, gonzing zián diyí, yián óilo de mas'alatu zawjatil ghaib al muta'annid. Zar, ze maiyafuar zamai nizor dháke nai, gaib, maiyafuattú dure, ar zamai íba telak no der, muta'annid óile, awar amikká honikkár hotábattári no fúne. Ehón hotá óilde, Bormar maiyafuain, maboinain, ítaralla ze decór moidde tákibo tákok, Arob dec kissú baade, to becabeci dec ólor moidde zeçé mahkama cor'iya nai, kazi kurt nai, córiyote etebar goré de endilla honó kazi ofis nai, zinor moidde ligel touror uore to bazabeta Ruáingga ólore kina de. Ze decór moidde kurt táileyo, kurt háñsari táileyo, inor moidde nizor hotábattári ba mosala anibolla ejazot no de. Endilla zaga ólor moidde e mosala yián beci ór, to endilla hairani, maiyafuain ól hairani beci ór, foroborti mosalar cikar ói baade, to beggúne zanit fare, age mosalar cikar ói zagói. To hás gorí añárar dec, ze decór moidde añí así, India, idanin ze ekkán mosala bairiyé, yián óilde, ek to ki agelóti asé zamai, iye bouwore félai zagói. Oinno zagat zaiyóre boi táke, cahe kafer dec ók, musolman dec ók, ba omuslim dec ók, Islamic country ók, ba gair Islamic country ók, zaiyóre boi táke, bou loiyóre dháke no táile ekkán anbon ó, bodgumani bec ó, fore zaiyóre tara tara elzam taraci goré, tui en goijjós, on goijjós. To yar fore ba nuainto mone hoór, ba hána lager, en tenor moidde zaiyóre boi táke. To kissúye to insaniyotore héyal goríyore, to thiañ foicá de, hóbor giri goré, ar bazuke héyal uddo no goré. Hás gorí, to maze koribor moidde ze wakiya ól óiye, éçe bútore kissú, to en en decór manúic ól, Ruáingga, notún ceheri, zara ceheriyot faiyé, hás gorí Yurop, Amerika, Kanada, to e dec ólottú, Niu Zilend ba endilla, to dec ólottú, ze dec ólor moidde ítara noiya ceheriyot faiyé, éçe biya cádi gorón muckil, to India aiyón beci asan, e hísabe Indiar moidde cúza aiyér. Ai baade Bangladecóttu are ba Indiattú honó uggwá maiyafua biya goré. To ítara e acáye biya goréyo ba biya diyo tarare, take ítara entú embasir maiddome to giya goríyore, komiunikecon goríyore, ítarar fail tail zoma goríyore, maiyafuain inore bou banaiyore, bair decor nizor Kanada, Amerikar moidde nizonor hóab deké. Te e foijjonto hók endilla furo óiye de beci hom, há, samne furo óit fare, endilla hotábattári soler. Há, becbak maiyafuain e thiañ foicár lalose biya cádi ói zagói, ítara biya gorónor fore, to becbak kiyó endilla mosibotor cikar ó. Éçe ekkán mosibotor cikar ónor mosola óilde, men wojá óilde, to córiyote añár edde onore bekuf táibolla no hoó. Añár edde one córiyotor rait ziín asé, hókuk ziín córiyote añár edde onore lehás gorí, to diyé, íinor uore amol no gorí, laporwai gorí, to nekár cómot ze hazol goittó hoiyé, ze hamol gorí loitó hoiyé, corto corayet morotfuattú lagaiyóre, to cámne mosibotor ze honó thaim óile, zamai dháke no táile, mosibotor thaimor modde hazor lagaiyóre tuñí morotfua íba zodi tuáñre no sádde óile, no sáredde óile, alok ói faronor ze ekkán sisthem asé, ziyánore córiyote ki buli hoó, tafwize talak buli hoó, Banglat óile orfoniya talak. Maiyafuare nekar din morotfuaye ekkuare hók di féle. To zendilla niki ekkán Fotiya modorasar to Raisul Muftin to Hozorot Maulana Hafez to Ahmadullah sáb, Allah hozorotor hayator modde borkot douk, ekkán haminnama, Islami haminnama hoiyóre cúdu Rohingya maiyafuain ólor mosola inore héyal goríyore 2000 tokriban 10 salor modde, zeéñtte añí Fotiya modorasar Darul Iftar sátro accílam, éeñtte añáre dhakiyóre hás gorí añár áte ekkán haminnama leká, yián Banglat accíl, fore yián giya taiyóre, India taiyóre, ba Al Hilatun Najiza lil Halilatil Ajiza, Thanwi sáfor beci to mehénnotor kitab, beci sóñço kitab ólor moiddé Thanwi sáfor moto cóksiyote 5 bosór cómoi háçaiye dé, 5 bosóror moiddé báfi sinti leikké dé, en uggúa kitab. Ze maiyafuain ólor zamai azi zagói, zará endilla musibotor cíkar ó, ba zamai asé, telak dito nosár, to zargua mikká, damicca mikká, hotábattári honíkka nofúne, endilla Darul Harabot óile, Muslim decót óile, ze decór moiddé maiyafuain ínor kuththá sáriye honó hotá nofúne. E maiyafuain ínolla ki entezam óibo? To endilla uggúa kitab asé, ziba beci mochúr kitab, hás gorí feka fotuwar zará sáttro ól asé, bála sáttro ól asé, to ítara to kitab ibár nam zane, Al Hilatun Najiza lil Halilatil Ajiza. To e kitab ibár rucnir moiddé, kitab ibár samne rakí, ibár mosola ólore gom gorí kéyal gorí, Kuran hadisore samne rakíyore ekkán endilla hagos toiyar goijjé. Yián Bangladecót hás gorí, ze dec ólor moiddé añárar koum óle haminnama goréttar, hás gorí Bangladecór moiddé zará haminnama goréttar, ítara mosola yiánor cíkar no. Zehetu Bangladecór sombobotó 18 nombor kolomor moiddé foror fiçthá, to fisónor fiçthár moiddé giya yián asé, corto coraitin asé. Aññí zodi biya gorí dé morotfua íba zodi ki óile, izara neille, izara zodi ódde óile, ham salai nofaredde óile, maiyafuare kúci gorí nofaredde óile, to bout hom manúic asé, imandarir sáte nizor duc, nizor komzuri ziyán asé, yíanoré cíkar goré. Bout beca beci maincé cíkar nogoré, maiyafua zulumor cíkar ó, telak dito hoilé node. Ehón bairor maincé zainte zainte maiyafua íba zulumor cíkar ói zagói. Yar fore aiyóre ziyolot foillé, hás gorí Indiyar moiddé ziyolot foijjé de endilla zamai ól beci. Ehón ziyolot foillé, to maiyafua íbattú oinno oinno decór maiyafua noilé, maiyafua íbattú tákibolla tót táke, háibolla kissú entezam táke. Hás gorí Ruáingga maiyafua óile íbattú 1 mac táibolla yó gór no táke, fet bára edde fit bára dibolla honó entezam no táke. Éçe zodi aró sair fañs fua óile, kintu giya cehzada ziún ziyolot za, to kraim gorí ók ba eéñte musibotot za za ók, to ítara kintu maiyafuar duk buzito nosá. Honók baitta solsé ná, tar boddiná sombotti asé fán goríyore, ho. Honók baitta solito ho, kintu honók baitta solibólla maiyafua íbattú eçé kissú nái, nizor jisim mán asé, to baire zodi zadde óile maiyafua íba, to beizzoti cíkar ó, étto maidé maiyafua íba yó buzé dé ki, añár ekkán izzot asé, zindigi asé, to aññí zamai sára táile ekkán gunár moiddé mubtala óiyum, étolla biya cádi gorón, biya cádi gorí, morotfua biyat ók, abiyat ók, zibáye añáre sár, íbaye solar hoilé, íbar fúañti toónnan munaseb en buzé. Tui moloi ólottu fusár loitté zailé, óde tuáñr zamai ziyolottu diyé de étolla, éntu telak diya foribo en hoó. Toi endilla maiyafuain, ba endilla 3-4 mac fálai giyói, hóbor nolor, fúrak fati noder. To endilla jismani ki gorer, zulum gorer, en zodi maiyafuain óile, to ítarar labele córiyote ki diyé, hóde tofwize talak ekkán gunjaic asé. Tofwize talak mani morotfuattú nekár somot zedin neká óibo, édin ekkán maiyafuar fokkór manúic óle endilla ekkán hagosnama lékilon. Ziyánor moiddé bibinno coraiyot táibo, añár zerfua fálai gilói, 3 mac foijjonto fálai gilói, ba ki óile, añár zerfuare endilla, to tui fálaiyóre ziyolot fori gilói, ba tui tor komzuri foida óile, tui honódin zodi honó biyaramor dara ba fitiri toror uore tui namorot neillódde óile, tóile ki goríbi? Tóile hagos yíanor moiddé ki táke, nisottú zette sinisar goré, eéñtte morotfuar torfóttu ejazot ói zagói. Hagos yíanor uore zettót moiddé sinisar goríbo morotfua biyar din, éttot moiddé e somosto ze hálot inor moiddé, to maiyafuare, maiyafua íba morotfuar nekáttu alok óibolla ejazot diya za, ziyánore kúla telak buli hoó. Kúla telak mani maiyafuaye morotfuare dibo de no, bolke morotfuar torfóttu e hotára ejazot táibo de ki, tui tore, ene bouwore hoibo de, tui añár torfóttu toré tui telak diyóre, ek telak diyóre azur ói faribí. Eén ekkán corto eçé leikká táke. Tóile ei jinis yían ze, ze zagar moiddé táko, alem ulama ókkol ottu hás gorí, héyal gorí yóre doón sá. Ehón aiyí mosala ziyán foidá óiye, yían óilde Kanada, Amerikar kissú báiyain zeén Bangladec giya Indiyat aiyóre bou nizai faribó bóli acáiye biyá gorér. E maiyafuain ín eçé fálai zagói. Fore zaiyóre nizai nofaré ba nito mon nohó, endilla hálot foidá ó. Eçé dure táile bodgumani beci foidá ó, eén óiye, oón óiye. Toi maiyafua ibá eçé soli nofaile honíkkar loi matilé uite bodgumani gorí boi táke. Ettór moiddé maiyafua ibáre to hás gorí ebbe dui sair dinor moiddé ziyán mosala foidá óiye, añí honíkka nam noloir. Tobe onora zara añár audio fúnon, video fúnon, héyal goijjó, honó nizor gat forer, nizor gat forer dóile añár loi guccá ói añáre gail dibar honó kissú nái. Hañ, tuñí nizor zalemana sifot fálai diyóre, tuáñr maiyafua zibá bou fuain ola ba bou fuain sára zibá Indiyar moiddé asé ba oinno decót asé, maiyafua ibáre telak diyóre razi gorí hálal zindigi guzaribólla, ibá ar zagar moiddé biyá cádi gorí faribólla, endilla ekkán ki gorí don, intezam gorí don, yían. To insaniyotor táka, insaniyotoró táka za, coriyotoró táka za, endilla goron, añár loi guccá gorí yóre kissú hoón no za. To endilla Kanada, Amerikar ekkán mosala, to eçé aiccé, añár hañsé aiccé. Ehón Balafurór moiddé beggúne céce, háran perecán óiyore añár hañsé aiyé, zodiyó gula edde giya biyari hoiyore céce, aitó no saileyó foila cúrut. To alhamdulillah, añí to moloi biyari no gorí, gula biyari edde oinno kissú biyari gorí. To moloi kurta foriyore hámaza fekro baka táki hórat magiyore sola fore de, e hálot moiddé no tái. To kurta endilla video ana hoile ba modrasat za hoile endilla ba fori de. Oinno cómot moiddé añár dress táke de ino, tejaroti dress ba oinno kissú táke. Tóile añár céce aile e cómosto ín tahkik gora fore, tahkik goille faide. To ó eçé hás gorí añí zeéttu 2016 lóti eçé soli giya así, 2017 lóti hagos yían zari goríyore muktalif zaga ólor moiddé olama ekram ólor átor moiddé diyí. Ba añí hoiyúm de hagos añárgán noóile ze honó ekkán banaiyóre endilla onora zara neka foron moloi ól asón, ítara héyal goríyóre Rohingya maiyafuain zinor honó kut hasariye Hindustanor honó adalote ba kazi ofise hotá nofúne, cúdu thiañ loi biccót fúne de. To ítara bidecóttu aiyér, se giya merit certificate dahá gorí hísabe, to biyar cahadot yían daháibolla, certificate daháibolla hoiyóre, kazi ólottu 10 házar, 20 házar, 5 házar diyóre neka goré. Kintu mosala ín zeéñtte foida ó, ette e kazi ól, Hindustani kazi ól, íne addine fare kiya, kazi kuçe hoó de, tui to sur gorí biya goijjós de, tor eçé ki asé, to jinsiyat zagar moiddé Bormawi leká asé. To Bormawi ólolla kazi ofisor ki giya ziyán asé, ki kard zin asé ba buk zin asé, to haminnama zin asé Hindustanor, ín estemal gorar do ki mana, oinno oinno kazi óle no goré, yómma uggwá kazi Muhammod asé, to íbaye goré ba oinno uggwá duwá kazi goré, zin añs To kazi ofisor, kazi óle zodi ham endilla neka gorat dóile, sáñte sáñte tuáñrattú bair decót, Kanadar, ikká ikká maiyafuwa nibolla, embasir moiddé dorhas dibolla, tuáñr bou de anolla salfit dahá boilleyó, endilla ekkán giya hagos, ziyánor moiddé ki táke, hás gorí Balapur, Bhawanagoror moiddé, Kishanbag, Kishanbag, zara Haidrabadot asón, ba Indiyar ze honó kunattú aile, ze honó zagat táile añáttu loi fariba, kalar ola giya, to bibinno alem ulama ólor átor moiddé asé, añár hañsé aiyóre thiañ foicá donor zorurot nái, hás gorí Moulana Hamidul Hok sábor átor moiddé táke. To onora yián zodi gorí lodde óile, tóile onor maiyafuar security táibo de. Endilla zeéñtte wokfo uçé, in Rohingya hoó de in añára no siní. Inor honó mosala eçé loiyóre, to tafrik, foshe neka hoó de eriya, maiyafua edde morotfuar dormiyanor moiddé alok gorí donor ze ekkán sistem asé, yián gorí no faijjum, en inkar goré, ettór moiddé jinis yián hazor laibo. Ar Mufti Iliyasor hañsé aiyóre tiañ foicá diya no foribo. Añí ete muke ki hoói de, mosala boyan gorí de, YouTube-or moiddé, firir moiddé, Allar waste mosala boyan gorí. Aiyóre zodi holom dóri giya gorá lekáiyóre lowa faredde óile, to 10,000, 20,000, 40,000, 50,000 foijjonto demand gorí. Ki, añár holomor dam loi de, mosala boyan gorónor no. Toh étolla age bage 100, 200, 500 tiañ diyóre Moloi Hamidul Hok sáb asé ba oinno oinno alem ókkolottu yián goráilon bála. Ar haminna main añáttu besonor alhamdulillah zorurot nái. Toh iín besiyóre no soli. Kintu yián goránor duara onor maiyafuar ki óibo? Security óibo. Kanada, Amerika zaibói de, ítar kissú no óibo. Aziya ze maiyafuain ókkolore Háidrabadot táki ba Indiyat tákiyóre, toh zara foila cúruttu tar tiañ foicá dekíyóre lubot aiyóre ba bair decor hób dekíyóre biya cádi goijjé, fore zettót maze nosár, bosór ke bosór honikka telak dito óileyo telak no de. Toh ze hono obostar maze giya maiyafuaibare alok goitté nosár. Ehón eçé córiyote biya goitto ejazot no de, éttor maze handa randa cúru ó, endilla zeno mosala no ó. Hás gorí e mosala zette foida ó, yiánor maze toh mazahib arba maze ki nái, eto hono gunjayes nái, 90 bosór morot fuaibar ki gorí zon foijjonto, toh zamai mori zon foijjonto zodi azi iye de óile endilla intezar gorá fore, noóile kazi ofisor maze ki diya fore, dorhas diya fore. Kazi ofis no táile alem ulamare milaiyóre uggúa poncayetor intezam gorá fore, boiçókor, zara dini elóm rakíbo. Eéñte loidda soidda, mufti sábe ká uijjá aññí gorí félaiyi en hoiyóre ze hono alemor juraat no gorón sa, endilla himmot no gorón sa. Kiyá, tuñí zodi mosala iín no zano, maiyafuaibare, toh ze maiyafuare telak no der, hono cára nái, tuáñttu hámaká gorá fore de óile, maiyafuaibare muddot hoto din diba, zasai basai muddot hoto din diba, yar fore telakor sistem, giya iddotor sistem hondilla, iín tin no zano de óile, tuáñlla endilla mojlisor maze nizore nize alem dabi goríyore, hámaká mufti sábe ká goijjé, omuk sábe ká goijjé, en hoiyore dabi goríyore, fotuwa diyore, tiañ foicár lalose giya gorón, cáran najayes. Eéñte mufti sábe 5,000 tiañ faiyé, 10,000 tiañ faiyé, toh endilla toh aññí fari. En hoiyóre kiyas goríyore giya goille córiyote najayes óibo. Kiyá, córiyote zattu elóm asé, tare elóm asé de dur jayes de de. Toh jahel ókkolor befare córiyot beci kottor. Toklid zoruri, ar zonor ahale elómor etteba gorón beci zoruri. Toh, etolla, yíanolla, endilla mosala foida ór, yíanolla e hotá hoitó saiyum de ki, bái, en zara añár video fúnon, toh hás gorí serious bábe ar zon foijjonto foóñsai diyon. Toh, hás gorí ze hono zaga ókkolor maze zeçé kut hañsari añárar hotá no fúne, maiyafuain ókkolor biya óito saile, endilla ekkán hagos lekíyore morotfuattu sini sallon beci zoruri. Noóile, endilla, ehón endilla niki Balapur, Babanogor, Cahinnogor, Kishanbagor maze maiyafuain ókkol hander, randa gorer, toh uite Malaysiat boi táikke ba endilla Kanada, Amerikar maze boi táikke telak dito hoile no der, endilla halot foida óibo. Ehón no fariyore cece haram zindigir maze mubtala ówa foribo, haram zindigi uzara foribo, ze hono uggúa biya gorer en hoile, toh haram zindigi óibo, toh iba bou ódade uite tái zaiboi. Íte abar giya social media ókkolor maze añár bou bála óile de, añár bou bála folanaye biya goijje, en hoiyóre omuk moloiye biya gorai diye, en hoiyóre toh lese gubore no fan. Toh gubor zin asé ene lese de giya fura ga no fan, endilla intezam goron sa. Allah subhanahu wa taala añárare hotá iín buzibálla toufik douk, ar hotá buzi kiyal goríyore ar zon foijjonto foóñsai, toh ajor azimor mustahek óibolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aññí onorar bái Ilyas Hanif Nadwi. Toh onorar samne ekkán beci zoruri hotá raká óilo, yián zeddur fare eddur share gorí ar zon foijjonto foóñsai diba buli aca gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.